Ողջոյն ձեզի, սիրելի ազգակիցներ։ Տէր Յիսուս Քրիստոսի սուրբ սիրով կ'ողջունեմ ձեզ բոլորդ։ 2025 թուականի յունուարին Հաւատք, Յոյս, Սէր առաքելութեան մեծ ընտանիքի անդամներով հաւաքուեցանք եւ միասնաբար նշեցինք Նոր տարին եւ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի հրաշափառ ծննդեան ու աստուածայայտնութեան զոյգ տօները։ Սքանչելի ընտանեկան մթնոլորտի մէջ ապրեցանք։ Առ այդ, հաւատացեալ քոյրեր մօտեցան ինծի եւ խնդրեցին, որ եկող տարին ալ այդպէս հաւաքուինք միասնաբար մեծ ընտանիքով եւ կրկին անգամ նշենք թէ՛ Նոր տարին եւ թէ՛ մեր Տիրոջ հրաշափառ ծննդեան տօնը։ Կ'ուզեմ յայտնել, որ Աստուծոյ ողորմութեամբ եւ առաջնորդութեամբ կրկին անգամ պիտի հաւաքուինք շաբաթ, 10 յունուարի 2026-ի երեկոյեան ժամը 7-էն սկսեալ, Կլենտելի Vertigo Banquet Hall-ին մէջ։ Հասցէն է 400 West Glenoaks Boulevard, Կլենտել, Քալիֆորնիա 91202։ Հրաւիրուած էք բոլորդ։ Հրաւիրուած են թէ անցնող բոլոր տարիներուն մասնակից ուխտաւորները, որպէսզի կրկին անգամ քով-քովի գան, հանդիպին իրարու, վերյիշեն իրենց ուխտագնացութեանց բոլոր ուրախ պահերը եւ նաեւ կրնայ մասնակցիլ բոլոր, կը հրաւիրեմ բոլոր Սուրբ Գրոց սերտողութեանց մասնակից եղբայրներն ու քոյրերը, որպէսզի, սիրելիներ, ամէնքդ ալ ներկայ ըլլաք այս սքանչելի ընտանեկան ուրախութեան։ Բերէք ձեր հարազատները, ձեր ընտանիքներով եկէք։ Մէկը իր ամուսինը բերէ, իր կինը բերէ, իր զաւակները, հարսերը, փեսաները, թոռները, դրացիները, հարեւանները, բոլորդ եկէք, սիրելիներ, որովհետեւ սքանչելի ընտանեկան մթնոլորտ պիտի ունենանք, թէ զԱստուած պիտի փառաւորենք, այնտեղ պիտի աղօթենք, տնօրհնէք կատարենք եւ թէ նաեւ հայկական երգ ու պար, ինչպէս նաեւ հայկական համադամ ուտելիք։ Փոքրերուն համար նաեւ, սիրելիներ, Ձմեռ պապի պիտի գայ, իսկական Ձմեռ պապի, իսկական, որ երբ տեսնէք, նոյնիսկ դուք այդ ձեր մտքի մէջի առասպել Կաղանդ պապան պիտի իրական տեսքով ներկայանայ։ Նաեւ, սիրելիներ, այս ուրախ մթնոլորտի ժամանակ անակնկալներ պիտի ըլլան։ Հետեւաբար, կը հրաւիրեմ ձեզ բոլորդ, որ երբ լսէք այս յայտարարութիւնը, անմիջապէս զանգահարէք եւ ձեր տեղերը ապահովէք։ Անցնող տարի շատեր զանգահարեցին, արդէն ուշ էր, որովհետեւ սրահը փոքր էր եւ տեղը արդէն լեցուած էր։ Հիմա նոյնպէս սահմանափակ են տեղերը, ովքեր որ սկիզբը զանգահարեն, անոնց տեղերը պիտի ապահովուի։ Հետեւաբար, զանգահարեցէք, ձեր տեղերը ապահովեցէք, ամրագրէք եւ նաեւ Zelle-ի համար կը դնեմ, սիրելիներ, որպէսզի կարողանաք Zelle-ով ձեր վճարումները կատարել։ Ուստի, կը սպասեմ ձեր զանգին, վստահ եմ, որ ընտանեկան սքանչելի այդ մթնոլորտին մէջ նաեւ, սիրելիներ, դուք պիտի կարողանաք ձեր ընտանիքի հետ միասին Աստուծոյ խօսքով զօրանալ եւ նաեւ առիթ պիտի ըլլայ, որ դուք ձեր հարազատներուն ներկայացնէք Հաւատք, Յոյս, Սէր առաքելութեան տարած աշխատանքը, որպէսզի իրենք ալ կարողանան Աստուծոյ մօտիկնալ եւ, սիրելիներ, նոր տարին սկսին հաւատքով ու սրբութեամբ։ Կը կրկնեմ օրը՝ շաբաթ, 10 յունուար 2026-ի երեկոյեան ժամը 7-էն սկսեալ։ Օն ուրեմն, երբ այս յայտարարութիւնը լսէք, մի կմկմաք, մի տնտնաք, զանգահարեցէք եւ նոյնիսկ կրնաք, սիրելիներ, առանձին սեղան մը առնել ամբողջութեամբ, 10 կամ 12 հոգի, որպէսզի ընտանիքով նստիք կամ ձեր հարազատներով։ Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ։ Ձեզ եւ մեր բոլոր ազգին եւ բոլոր ժողովուրդներուն կը մաղթեմ հաւատքի զօրութիւն, մարդիկ Քրիստոսի դառնան եւ նոր տարին նոր օրհնութիւններով սկսին։ Օրհնեալ եղէք։